Jadi bak iko, Rik. Aku tu pak raso nyesal lah bawa kau dari Thailand ke Tanjung Batu iko. Apo? Yo, ayal meroroi kau gawe aku. Tak ngasilke apo-apo. Jadi bak iko, Rik. Hari keni pembuktian loyalitas kau samo aku. Kiro-kiro kau ngasilke idak apo samo aku, eh? Men kau dak ngasilke, terpakso, Rik. Kau ku ekspor lagi ke Thailand, amen dak tu, kau ku taruh ke di simpang-simpang, jadi manusia silver. Bak mano? Aku ada proyek, Rik. Jadi, Rik, kemarin kan aku jalan-jalan, Rik. Nyingok rumah Smackdown, Rik. Smackdown? Knockdown. Nah, itulah pokoknye. Rumah itu bagus nian, Rik. Man kito bongkar hari ini, wah, cetok kito. Banyak duit. Ado lo, Kak. Ado lo, Kak, yo. Teh, kau siap kelaling, guys. Ye? Melok, teh. Pacak tegak ape dak? Pacak. Nah, Rik. Kito sudah sampai tempatnyo, Rik. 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 Apo kau iko? Dak keciran, Rik. Sempurnanye penyamaran kau. Sekarang kau masuklah. Ini tempatnye bagus, kan? Nah, kau masuklah. Aku nunggu di luar. Ye? Akor? Akor. Aju. Ah, siru kelamuan sini. Ah, masuklah. Iko. Iko apo? Iko, is. Iko. Nah, kagek dulu. Kau masuk dulu, peh. Ngapo kau tu? Bawa-bawa lengge samo karung tu? Hah? Maaf, Pak. Kiro tadi rumah. Kau ni. Sini, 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 sini. Ya, aku jelaskan dulu. Jadi, Dek, ini kantor polisi. Jadi, apa nih SPKT ini, Pak? SPKT ini Sentral Pelayanan Kepolisian Terpadu. Oh. Heeh. Ini tempat untuk nerima laporan. Nah, pelayanan publiknya Polsek Tanjung Batu. Tapi becak rumah biasa ni. Nah, itulah bedanyo Polsek Tanjung Batu. Beda. Biar wong nyaman. Biar wong nyaman. Becak di rumah dewek. Cak di rumah dewek. Iya, iya, iya. Nah. Ini bukan rumah. Kantor polisi. Kantor polisi. Cuma mirip, kito buat mirip samo cak rumah. Rumah. Biar wong tu dak ngeraso ke kantor polisi. Jadi, ngapo dio bentuknyo becak rumah, apo namonyo ni, Pak? Ini rumah knockdown. Ah. Ciri khasnyo daerah Tanjung Batu. Nah, ngapo kami buat tempat pelayanan masyarakat ini pecak rumah? Apa? Nah, biar masyarakat yang pengen ngelapor, yang ado kehilangan, untuk pelayanan publik di Polsek Tanjung Batu, seraso dio ngelapor di rumah dewek. Oh. Itu. Balik-balik lagi kenyamanan. Nyaman. Hei, nyaman. Untuk masyarakat Tanjung Batu, Kabupaten Ogan Ilir, dak usah takut-takut lagi. Iya, iya, iya. Nak ngelapor ke polsek. Betul, betul, betul. Anggap bae ini rumah dewek, nah, ini dulur dewek. Jadi, dilayani dengan baik. Dilayani dengan baik. Mantap kalau cak itu. Kalau cak itu, Pak, kami nak pamit dulu. Ada gawe. Oh, dak pacak, dak pacak. Ngapa? Kamu lah sudah ada percobaan ini. Kami bawa kantor polisi. Ah, disuruh, disuruh. Ah, ayo, melok, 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 melok. Pak polisi, aku idak, Pak polisi. Aku idak. Agak, agak. Disuruh, disuruh. Maaf, Kak. Ampun, Kak. Ui, kamu iko. Gara-gara kamu iko. Kamu iko. Oi, kalu tahu aku tak balik, aku nak di Thailand, pe.